Maar kä Nyangthiang podcast. Kä topic ɛn bä nɛ kɛ jɛ walɛ bä nɛ lat jɛ kui̱ thukä. Ɣöö dee raan dee thuɔk lat dee di̱t kiɛ dee raan tekɛ thuɔk dee. Ci nɛ ben kɛ yɛ walɛ kä Nyangthiang podcast kɛ kui̱ thukä. Ce̱tkɛ mɛ cia nɛn ɔ, kɔn yɛn i̱ däk bä kɛ kui̱ mac ni jɛ nɛ rɔm puɔn ni nɛ kɛ tetkɔ. That's crazy. So kui̱ mac ni wä nɛ kɛ guɛ kɛ lɔ kɛ ni bia nɛ pälä kä. Ni nɛ diɔk kä tɛl nɛ cuc kɛ kui̱ mac ni. Nɛ mɛ te nɛ puɔn ni thuŋ kɔ nɛ yɔ bia ŋa̱c nɛ jɛn kui̱ mac ni. Ala mɛn la nɛ kui̱ thukä. So gɔɔ dee na cieŋ kɛ thuɔk ala thuɔk. Ka mɛ te na kä relationship kiɛ cieŋ na la ji̱ cieŋ. Gua ca gua ta thukä nɛ mɛ jɛn gua nɛ discuss ata. Bia kula liŋ ko ŋu gua ko dee na tekɛ thuɔk ala thuɔk. Yeah, topic mɛ nɛ topic mi gɔl la thuɔk rɛy tekɛ important lo ŋɔ banarin la thuɔk. Ala thuɔk mi la di bono la ja respect la tik luth kana. Ala thuɔk mi la jɛ mi la di thuɔk la tik luth. Mɛ cieŋ mɛ ni community la yi luth kɛ jɛ. Jɛn thuɔk de. Lo bat mi jin guan kɛ jɛ. Ca yɛ luth kɛ. Cɛn ti mi gɔɔ mi la di kɛ ni bɔ. Wal ti mi la di kɛ bɔ. La la kɛ dana ci bɛ guan kɛ jɛ. Guan kɛ jɛ yas. Guan kɛ jɛ ca yɛ nhɔk ni cɛn. Lo bat mi jin guan thuɔk la ti dignity bɔ. Thuɔk bɔ ni thaŋ guan ni la tuɔk ni kä rɔɔdu. Mi ŋɛth rɔ. Ya thaŋ guan ni tɛm mi la di duɔr kä ci rɔ ŋɛthin. Tɛkɛ loŋ bi kac bi lat. Kä rɛy duɔr kä kɛl wä di̱t ɔ bi thuɔk bi lat ba yi kɛ ŋɛth kiɛ ba yi ŋa̱c ŋɔc in kɔn thuɔk ni. Thuɔk ɛ la yɛ tok ni kä rɔɔdu. Bi kɔn tok ni kä wä bi rɔɔdu la thuɔk ji̱n puɔ̱ny ni kä rɔɔdu. Nɔmɔ a jɛn thuɔk mɔni bi kulɛ nyɔk a la nɛy ti kɔŋ. Ji̱n mi ji̱n gua̱n kac kɛn ni kä puɔ̱nydu. Lo ci thuɔk ci admin ni kä puɔ̱nydu kä rɔɔdu. Mɛ ni kɛn ti kɔŋ ti di wä la thuɔk ti kɔŋ di wä la ci kɛn dee ba lat bikɛ bi lɔk. Thuɔk gɔaa kɛ wä dee ran cieŋ jɛ kɛ wä ta̱a̱ lat dee. Thuɔk mɛ la lar kɛ la thuɔk la ran jakä kä lɔr la ya jakä kä lɔr ala thuɔk. Kɛ la kɔr wa jakä kɔ ca bi moc ruacni mi ti kɛ thuɔk. Kɛ wä da cäŋ mi jiɛk ci lat kä thuɔk dee lar. Dee ŋa̱th kɛ ma dɔŋ run, dee ŋa̱th kɛ ma dɔŋ di wä lat run. Kɛ la na cɔr ri dee ba mi ŋa̱th ba thuɔk dee bɛ lat. Cä kac cä bɛ kac. Nɛ mɛ tɛ ci jakä wä ba ilɛ di tɛ. Bi ji̱n ram ba trust. Bi ji̱n ram ba trust. Ba trust la ya nɛ ma trust. So gua dee ran thuɔk dee ran all the time. Nyɔk bä ni la jaga jɛ ko la ni mal. La ti mal ya. La ti ko mal ko. Mi ci thuɔk mi ci la ra jɛ ki ci lar ka ti dia. Yes. Tɛ mi di ri tɛ ni ko ni wan. Tɛ cäŋ ki promise ni ran bi lat kana mɛ. Ka ŋa jɛ ji̱n wan thuɔk ni. Ka ran a li ba lɔŋ kɛ wä pa la ŋɛ jɛ bi lat. Bi lat. Jɛ kana mɔ ni cit ka tan ci lar ka jɛ. Bat mi gɔc kɛ ji̱ jɛn gua̱n kac kɛ cäŋ lar ni mi bi lat run män ca la ŋa̱k. A domi ci kac kac män ci ran jɔ bil den mɛ run kä ci jɛn gua̱dɛ. La ni ni kɛ cin kɛ mi di̱i̱t bi run bi run ba kɛ kani. Ko ala kac mi ci rai kac kɛ a puɔy ran ŋɔdɛ. Ana jɛ la mi bec bec. Jɛn ta mi la de kac jɛ ta. Ni kä puɔ̱nydu ni kä body language du. La ya jɛ ki becɛ la ya ŋäc ci thuɔk nɔmɔ. Ko tëk mɛ ca yien kɛ thuɔk. Ɛn ɔ bi na cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ta ɔ tëk kɛ thuɔk mi te thɛn ni jɛ lat kɛ ti diaal tekɛ jɛ. Mi ci thuɔk mi jɛ bath ci na rɔ diɛn la nhɔk. Kɛ yɛn a dee cieŋ kɛl a nyɔk. Mɛ la mar ti ŋuan a yɛr ɛlɔŋ kɛ thɛ thukä. Mɛ mar yɛn ran kä thɛl rɛy dɛ thuɔk. La marun ca gɔaa. Kä ma la mar ŋuan ja gɔw loŋ. Bi na nen päl na rɔ̱diɛn kä kä tit tit ca lät kä rɔ̱diɛn. Ɛ kui̱ ko ni tɔn cieŋ kä rɔ̱diɛn kä thok. Mi cäŋ ki duɔt duɛɛr. Bi na la ni kä gua̱t a pa̱ny bɛ la ni kä thok dɛ. Na ma la mar rɛp bä bä ma la dä thok. Ɛ cäŋ la ti jiäk la lät kä bi thok kɛn bi ka la dä. La ti kä mar gɔaa kä na. Ban mi thil i thok la ji̱ mar kä du la kɛn a dak. Cia ti ji̱ mar a ti cum. Ko la nɛy diaal a kɛn cua nyier kä ba i̱ cu wil ko jɛn gua̱n kac kɛ ŋu diɛl jɛ kä ci muɔl amä gɔaa. Thuɔk nɔŋ ji̱ maar mɛ gɔaa kä nɔŋ ji̱ ɣöö bi cieŋ kä na kä mal. Nɔŋ guɛ yɛ gɔaa bä kä thok. Tëëkɛ te kɔn thin a tɛn i̱ ŋuan a lɔŋ ci di̱n ɣöö te na kɛ kac. Ni kam ni na thor ɣöö diɛn a cäŋ ji̱n yɛn a mɛn ni ku ji̱n yɛn a ci muɔl ti ŋuan la mal a thiaŋ ni ɣöö bi rɔɔd bi luak kɛ kac a cäŋ mi di lat kɛ thuɔ̱k. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni bä ni tëëkɛ mi di lar kɛ kac. Kä la di ka kui̱ kä ɣöö tëë mi bɛ rial kä. Ya kɔn te cäŋ ti liŋ ni duɔɔr mɔ dɔ̱ŋ dee ram mi dɔ̱diɛn dee moc kɛ riɛl di go̱r bi kacä bi ma thin kua tɔɔr mɔ ni ko. Cɛ bi lɔ jiɛk a pec kiɛ ŋuɔt tamɛ di thuɔk dee kɛ jɛ di la dum la kɛ kac ya. But kä di dee lɔŋ din ɣöö bi din, bi din ɣöö bi thuɔk bi lat kiɛ bi ram a la luäk kɛ bi mi la thuɔk. Bi la, bi la. Ɛn cäŋ bi jiɛn amɔni bara amɔni bɛ wi̱cɛ kɛ pɛcɛ lɔŋ kiɛ cɛ rɔ lut kɛ jɛ. Ŋuɔn a bi tam dɛ mɛ gɔaa bi lip, and then bi la thuɔk bɛ. Kiɛ ca puɔny mɔni ta. Madä kɛ wä diɛ. Thilɛ mi ci lɔ rot kɛ wä ca dee lat kɛ thuɔk dɛ. Ti diaal na thuk kɛ thuɔk kɛ thuɔk mi yɛ bara ra. La ti diaal la ka nöŋ wä bikɛ tekɛ kɛp cuɔ̱ŋ. La ka ja kɛ wä bikɛ luar bä. Ruacɛ mi ca ruaŋ ki ca lat thin a lɔ lɔr ca raan cua lɛl lo ca cu lɛl go̱r ni ruaŋ jɛ ko go̱r kɔ ba ma thok. Ruacɛ mɔni ci ciöt ca pen piny agua. Mɛn ɛ tit tin dial mi ci na ben kä reality ta mi go̱r kɔ lat kɛ duɔr mi go̱r kɔ kuin ta. La ya lat kɛ thok ba na jiwe na lɛ thok kun mi mar te ka mi dora. Mi lat kɛ duɔr mi kui liɛ dɔl kui muka. La wa thuɔk lat kä. Mi lat kɛ duɔr kui̱ ŋu ba wa thuɔk lat kä mi ci nɛn ni mi ɛ important thing mi lat kɛ kui̱ tɛk kɛ na. Ci nyiŋ lam ni nyiŋ ŋun ti tin ti la na diɛn dɛm thin. La ran ni jiɔk ɛ la thuɔk mi ci reality mi ca pen piny. Cäŋ ni jɛn ta̱a̱ dap kɛ tɛ mi ci reality mi pen mi ti difficult ti ca dɛn mi ŋɛ la ni di ran ti. Ba jiɔk la thuɔk. La thuɔk kun mɔ tin mi ben a yar. Mi ben a yar ba ran jiɔk la thuɔk kɛ tɛ ko di nɛ mɛ tɛ jek de ki tɛ ri dap kɛ. Mal thok mal ila mi a guan gata ba i jiɔk la thuɔk. Na mi nyuth na odi tek dana mi guirɛ jɔt jal jɔt thukä. Mi ca woro ngi thin ka kacɛ tek ba yarɛ tek dan. So ga ba thuɔk ba la kɛ ba thuɔk ba ku la thin. An na time ba thuɔk ba la kɛ ko thuɔk a jɛn bi tek dan ba ja ko ba smooth. Bi tek dan ba tek mo go mo ko no la kai. Mɛ ni puɔ̱ny tɛk kɛ run tɛk tɛ bi kɔn thiec ɛ ba kɔn wa̱a̱ raar ɔ ban thuɔk ban ɛ lat kɛ buɔ̱m lo̱k kɔn wa̱a̱. Thuɔk kɛ dɛn ɛ ba ŋa̱c kɛ yɛn ɔ kɛ thiec la nyɔk mi ji̱n kɛ puɔ̱ny cu kuɛn ɛnä. Mi tɛm la tɛn wal da̱a̱c bɔn ɔ cäŋ la ŋuɔ̱ni tuut. Ram mi puɔ̱ny kac cɛ tuut cɛ dɛn dɔŋ kɛ kuɛn. Ya gɛ cɔl so cɔl a ram mi di̱t mi lɛl ŋa̱t ɛ jɛ la ran jiök ɛ ŋa̱t ɛ kä ŋa̱t kä tuŋ ci tuut dee lam. Ram mi jiök ɛ nɔ. Kum ci thok kin. Ba tan a dala ran kac a lar bi lar i logo no tek ri mi de tuɔk thin thin tam lar tuk liet. Mi te liam ci tuɔk. Bi gor bi kac bi ko lar bi lar tala de tala mi ci tuɔk ko mu ko li bo bi ko lo nyoba lar yɔ. So na mo ci kac wala ne. Na mo ci kac. Na mo ne a gang ka mo. Mo gije na ci karu den bulonga pal pin ka ti ka ruadu. Ci raan a lar kac bɔ la jak ni ko bi liam. Bi liam yin ko lib rɔ ni ti bi kula bala na ku diɛ. Ci da ci ka ta ba na jo cua ilɛrɛ ni kɔn bɛ. Mi cɔ de yeri jɛn ba wa cua ilɛrɛ ni kɔn bɛ. Na ma ca lɛrɛ ya kac ta. Bat gor ko na bina den kɔra ga tu bi ni dial den hɔn ko da kula luek bu kɔn cu bi yo ba kula na. Na ma da kena kac la kac ke ci ka ta bɔ. Te ka kac la kac ka la ti dit lɔŋ ti ci ro de lor ko da ran kac de ta ka. Ci ka̱ny tɔ na cuk thin ko ta. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee ram a jay mi ŋa̱ckɛ. By the way, kac mi ciɛ kac a tɛn la gua̱a̱r la cupɛ run bi thuɔ̱k lɛ bɔ. Na cupɛ ya ya. Na jɔ nɛ mɛn la jɛ la cup ko diɛ bi ni ti ŋuan bɛ wä den full kɛ wä bi na diɛ naŋ kä mi ka̱l wä dɛ ŋa̱c ku run ku thuɔ̱k ku wä lɔ wä bɛ raar. Mɛ cua mɛ cua bɔr mɛ cua ki nɛ ci ti na dee lɛ kɛ bɔr ci mɛ gɔa. Ka jala thok ca gɔa. Dara na pɔl ni jɛ jɛ ma lɔŋ. Ca gɔa wa daran ka jala la. Ka la ya jako bi pɔl. Ka bɔ la ya jako bi ta confident bɔ. Jin kɔn jin mi jin kɔn ka kɛ ta. Cia ti kɛ confident ko di di do di ŋɔ la rɛ ina. Ka nyɔk mi jin kɔn ka kɛ. Ya la self-esteem do la kuya. Ci rɔ dɔ jeki la dɔ mi cum. So ca gua dɛ ran kai dɛ ran la. But mi la thok la dɛ a cang mɛ jiɛŋ ni yɛn mi ci la kai thok ci la. La ya jako ba yi pɛlɛ ka. Ni dun wana dɛ cang ni kan mun kwani dɛ dɛ. Mi ci mi ya dom ki ci wut dɛ dom. Mi ci nɛ ni ci rɔ la thok nɛ ni la ya pal ka. But mi ca kai kɛ mi ca kai mi ca kai ca kai nɛ ni lo ca lɛlɛ ci ŋa kai kai ci ŋa kai kai ci kɛ diɛ ni. Ca gɔaa. But mi a thok la la wa a thil mi te kui̱ thok mi ci ran duer mi a. Kac kɔc cäŋ la di kac kɔc cäŋ la di cia feel comfortable. La ŋe ja ba ma la no mɔ ci thok ya kac. Jɛ kɛ la kac la na lɛl la ram mi jiɛŋ mi thil lot cäŋ lɛl kɛn duɔr na la kɛ dan jɛrɛ bi lot. So thok so gɔaa na mi ci ran di. Ca ya ŋa̱th kɛ ca ya ŋa̱th kɛ ni kɔc ni ka kui̱ ŋa̱th kɛ rɔ wec. Ca wa ŋa̱th kɛ ca wa ban na ma bɛ ŋot. Ŋa rɛy ŋa cuiɛ na ŋa. Rɛy ŋa cuiɛ na ŋa. Te community ni kɔn te ti ca ŋɛth la cɛŋ ci wä nhiam la ci duɔrɔ la ci na promise ka pek yiono ti ci lar bä ka yɔt. Bi lɛ na wa. Bi lɛ na wa. Cɛ ka rɔ mi jini biru ni mi na kɔn mo jɛ rɔ jɛ rɔ. La jɛ duat ka bɔ. La duat ka bɔ. Yɔk yɔk bɔ. La de bang mi ci bo pɛn tin. Ca kɔn mi cɛ na mo so na. Ana ŋi̱i̱r rot ɛn kɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱k jɛ lät yɛ la ka thuk ɛnɔ. Kac thɛ gua̱n naŋ na thɛ. Nhɔk kac mi ci ŋi̱n yɛ bɔnɔ thɛ mi la lät ɛ. La rɔ ko la rɔ luc kɛ rɔ bɔdɛ. La rɔ kaŋ. Mi dɔŋ, ya, mi dɔŋ mi di jek bɔnɔ bi lɛ lɛ kac. Mi ci kac la thin yɔ nɔ ba dɔŋ jɔŋ guɔdɛ, ci yɛn guɔdɛ. Ru nɔŋ di chance mi di jek ci bi jek chance mɔnɔ. Ko ci kac ci la thin. But mi ci thok ci lat. Ba ŋa̱c nɔ mɔni thok ŋa̱c kɛ thok kɛ lat. Mi ram mi la thok lat ba ji luɔth gɔ cɛn ti mi lat gini. Ca ja diɛw gɔ. Dino na kɔmɛ cɛ kuɛn ŋuɔdɛ. Ino ni mɛ tɛn la diw thin. Do mi ŋak dan. Ci lɔcdɛ kɛ diw. Bɛrɛ nyɔk. Thok mi ŋak thin ŋuɔdɛ ran thok dan la dɔ ta. Cäŋ mi da dɛk kɔn rɔ mi wadɛ ta. Kɛ wee ca la thok. Run wadɛ nɔ mɔ. Bɛ jiɛn. Ɛ cäŋ tëëk. Ɛ yɛŋ la duɔl lɔ la jɔɔdɛ. Ba lar ca kac lɔ kac. Ram mi ci duɛn kä ci la thok di. Da ji lɔ nɔŋ di fɛn da la rɔ wa ci ŋak. Nɛ mɛ mi cɛ lar rɔ kan lar la thok kɛnɛ lar. Kɛ mi cɛ lar yɛ ca lar la thok. Ŋa kɛ kajɛ kajɛ. Nɔmɔ la yɛ nɔmɔ kɛ kɛ wä dɛ. Ba ciöt ba lar lo̱i. Ci duɔr. Ci duɔr. A cɛn ci ti thin. Ba yi ti fani ba mɔ. Bi ŋa kɛ lar wä ŋa kɛ kajɛ lar. Mi jɛ nɔmɔ cɛ cak lar la thok. Kɛnɛ lar la thok. Nɔmɔ la lar nɔmɔ kɛ mɔ gɔa. Ram mi gua̱n thuɔ̱ŋ mi la jak kä ɣöö mɛ ko̱r la tɛɛr kɛ gɔl kɛ. Ɛn te mi jɛ gi̱i̱ la ɣöö nyieny kɛ na ci ran ji̱n thar ko̱r ŋak ŋu tɛɛr kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋɛɛ jɛ. Nɛ mɔ thɛ di duɔr thin ram mi gua̱n thuɔ̱ŋ ni ciaŋ. Ram mi la thuɔ̱k lat. Mɛ dɛ bä la dak kä jɛ kä cɛ rɔ lat kä mi bi wun doŋ buar run. Kä cɛ na kɔdɛ. Kä cɛ na kɔdɛ cɛ ŋiɛ kɛ dee jɛ ko̱r ɛn tɛ. Dee ran rɔ mat ko̱r dee ko̱r tɛ dee thar ko̱r thini yɔ ci ko̱r thuɔ̱k kɛ ŋɛɛ dɛ jɛ. Ŋɛɛ jɛ ji̱ ram mi la lɛ ŋɛɛ. Ji̱ kɛ kɛ kɔ kä la no̱o̱ŋ ruac exaggeration kä kɔ ram mi gua̱n kɛ kɛ kɔ la jɔk lɔ rarɛ ba. Ji̱ ram mi gua̱n kɛ kɛ tɛ. Da cäŋ mi tɔt la duni bɛ jɔk dɔ bɛ ri bɛ pieth bɛ dit bɛ dit. Ba ram mi gua̱n thukä. La bi de kɛ jɛ riɛt kɛ la dan. Ba la ni jɛn cäŋ bi te nyɔk bɛ nyɔk ba la ni. Jɛn ma jɛn ma na pek tän ba ji̱ kɛ kɛ. Ba kɛn bɔ kɛn a exaggerate bɔ. Ba ram jɛ mi Mɛ tɔt bɔ bɛ la mɛ di. Dit. Ca gɔaa. Kɛn mɛ tɔt da bɔ kɛn we ca lɔ liŋä. Yeah. So gɔaa wä dä kɔn ji̱ thukä. Gɔaa wä dä ran thok dä ran la rɛy tɛk dä. Ko tek thuk nɛ mɛnɛ. Ɛ jɛn tek go̱r wi̱c muɔ̱n. Kɛ jɛn tek dɛŋ rɔ kɛ environment ciɛ ŋä nɛ mɛ. Cäŋ ni jɛn puɔ̱ny dan mɛ. Mi ci kɔn la thok. Ci nyin kɔn tok lat kɔn kɛ ci kɛn dä gɔw. Ko ala kacä la ya ciɛ bɛ. Jiɛk. La ya ciɛ bɛ bɛ tok ni kɔ mɛn puɔ̱ny di bi gak. Ci ma wä bi gak ni tin bi lat kä rodiɛn. Mɛn puɔ̱ny di la ya gak. Cia ti kɛ tek mi gɔaa. La cieŋ kɛ ram mi kui̱ rɔɔdu la ŋui̱. Ci rɔɔdu a ŋi̱ci mi la lat ni kac. But mi la thok rɛ lat dɛ. Ɛ jɛ la ran ni jak ko mɛn ni wä bi ŋuak bi ka admit ti jiɛk ti yi lat mɛn ni bi ka wä bi ka lɛth gua̱n kɛn. Nɛ mi la kɛ ni la nɔŋ mal ci kɛ mi nya cua lat. La kɛ ni nɔŋ mal la ci kɛ kɔn. Ram mi gua̱n thukä ci yey kɛ ci kɛ ni bec. Ko la ya ŋi̱c ɛ tin dial la ka lat rat. La ya jaŋ ko bi ji̱n open. Bi nyiŋ ko bi kɛ lat rat. Kui̱ thukä. Ci a go̱o̱rɛ bɛ tɛmɛ di mɛn ni kɔ kui̱ kɔ kɛn thok kɔ kɛn ilat. So la kac mi ci lat bɔn. Psychologically a jɛ nɛk ɛmɔ. La ɛ nɛk ɛmɔ ci a jɛ ki. Kä mi nɛk ki psychologically gɔn mi nɛk ki physically. Yeah. So I think, yeah. Then topic. Yeah. So gua na mɛ jɛ la ni yɛ o ca dan ŋi̱i̱c tek thuk. Kä tek thuk ci kɔn bi tok dee dit dan. A ŋi̱i̱c kɛ na ka gat tian na ni mi ci na dit. Ko thok la ŋi̱i̱c kɛ ka nuɔr ni wala gat ŋi̱i̱c thok la la ŋi̱i̱c kɛ ni kuɛ kɛ dɛ mɛ ni mi ci dit. So culture mi ca ni ŋi̱i̱c kɛ mɛ gat kɔn. Ca dagɛ ŋi̱i̱c kɛ bɛ kan thok bɛ kan ala, no matter what. Thok kuɛ kɛ duman. Yes. Mi ci bi la jin kɔn thok ni mɛ mi ti dee ca rɔ dagɛ. Kä mi jin kɔn kac kɛ la ŋi̱i̱c. La ŋi̱i̱c jɛ. Yes. Cieŋ la o jɛn kac bi rɔ ŋi̱i̱c kɛ jɛ mɛ mi ti. Mɛ mi di la thok kɛ kuadɛ la mi thok bä ni caŋ mi tɔt mi di la kɛ thok bi gor bi mi ca kac. Kɔ cɛ ŋi̱i̱c ca ciaŋ kɛ. Some people lo a dɔla caŋ bä kac jɔ. Ba kac cal kɛ ɛ kac la jɔ puɔ̱ny ran ci kɛ tɛ mi la jɛ li la guan kac kɛ ruac yi la guan kac kɛ lɛ. Dɔmɔ ni jɛ la cal kɛ mɔ ba wä ŋa dɔmɔ ni cal ŋa kɛ ni cia guic guan mi la guan kac kɛ la go̱rɛ bä ra liak bä jɔ ji̱ na kɛ ŋu jɛn cal guan. But kac la kɛ ni kɛ thok na. Ba thok kɛ dɛ la ni kɛ kɔn mɛ mi la bä na lat kɛ ni practical la rɔ bä na ŋi̱i̱c kɛ rɛ ite kɛ dɛ ran lɛ cɛ jɛl kɛl kɛ genetic. Di rɔ min ŋi̱i̱c kɛ jɛ o dee jɛn gua̱ny kɛl kɛ di rɔ ŋi̱i̱c kɛ o dee jɛn gua̱n thok. So ni mɛ ni. Ajandɛ ni la diɛ. Ni la tɛ ko cɛ tɛ kɛlɛ ni. Subscribe, share. Yes. YouTube da. Ku yɛn undermine along. Kua o likes kä kua subscribe thin. Bi subscribe bɛ ko bikɛ lɛl. Bikɛ ŋuan. So ɛn a guɔrɔ ni kä Facebook page dabɔ. Ti ni kɛ Facebook page. So dee yɛn a like yɛn dial. Mɛ luɔŋ a rɔ dee friend ko dee kɛ invite wa ko dee kɛn a like. Ko ti la ni kɛ tɛnɛ. Ko ni wa bɛ kɛ ni dial dee kɛn kɛ cop as possible. So wa dee yɛn ka share bɔ kɛ mɛ nukun. Ko dee ka ruac mɛ dee kɛn a lɛ bɛ na liŋ. Ko ni ci la yɛ tɛth ko cia te kɛl kɛ ni. Nɛ mɛ ni ɛ Nyangthiang Podcast.